Tuni in a tuam deuh documentary van zuak siam mahmah, George C. Parker tanchin Brooklyn lei leh Statue of Liberty a zuak khiak dan i gen di ahi. Tangthu tuamtuam hong ki upload tou zel ding ahi a, i topic ah lut pah ni. New York kholai tawnin East River luang hiaihiai a, huai tungah Brooklyn lei thupi tak mai doh in om hi. Manhattan leh Brooklyn kikawmtuahna lei poimoh mahmah, minthang mahmah ahi a, 19th century lai a lei tengteng laka a minthang pen chih theih ding ahi. Kum 1803 in hon khiakna nei in om a, sorkar in a hoih thei tawp in a bawl ahi. Sorkar a diktak hi a, himahleh mikhem siam mahmah a kigen minthang George C. Parker in mite kiangah ana zuak thei zel hi. Khatvei a zuak kia hilou in, nekzonna in ana zang lai a, sorkar lei chu ana zuaksak onon mai dan hi. Ana meimei lou dan ahi. Police station ana zuaksak leng chih toh kibang ahi, sorkar theihpih lou in. Kum 1860 in New York khopi ah ana piang a, a nu leh pate chu Ireland apan America ah pemlut ahi uhi. Siamsinna lamah high school tan zil in na sem loplop a, himahleh nasepna lam sangin mikhem lamah a talent hi in thei zaw hi. Nasep chih khawng a peih zawng hilou in, mikhem khawng nop a sak zawng tak hi a, kum 1880 lak khawng in America a mikhemte lakah a minthang pen chih theih dingin hong lar khia hi. America gam a hausa in khangtou lam in nasatakin manawt a, Europe gam apan mi tamtak America a pemlut sohsoh uhi. Nekzonna hoihzaw leh sepna hoihzaw en in New York khopi chu lun mahmah mai hi. New York khopi chu sumdawngna munpi leh lawngkhawlna munpi ahih ziakin gamdang apan hong lutte in pi bawl mahmah uhi. Mihing a tam zel bangin sualna leng pung hat khop mai hi. Mi sual taktak, tualthat hat taktak, mikhem hat taktakte smart taktakin hong dawk khia in New York khopi a kimawlna uh khopi leng ahi tel hi. Brooklyn lei a hong zoh akipanin hong khualzin leh hong pemte in huai lei thupi sa in va pha ut in va en ut thei mahmah sek uhi. Huai hun lemchang tak Parker in mai a sawm het kei hi. Mikhemna hun hoih tak hi in thei in zat pangkai ngei a sawm hi. A nasepna sa ah van zuak dan ana siam khit tak ziakin hiai Brooklyn lei chu a zuak theih leh lawk mahmah dingin ngaihtuah hi. A zuak ding dan hong ngaihtuah ta a, Brooklyn lei zuakna dingin sorkar mi leh sa bang ahih ngai a, a zuak theihna dingin document leng a neih a poimoh hi. Huchiin document lem bawl dan hong kizir nawn a, siam mahmah mai hi. A taktak bang mai in a lem chih theih haksa mahmah dingin hong bawl thei mai hi. Tuin a zuak ding dan kia hong ngaihtuah nawn ngai ta hi. Brooklyn lei sorkar in mihing leh gari kikawmtuahna in zang a, sorkar in mimal khut ah a koih gingta khuailou sa ahi a, huai sangin mihing leh gari tai leh te apan lei zat man lak di toll booth ana bawl a, lei zat man ana lak a, lei puahphatna dia zat chu a lampi hoih penin hong ngaihtuah ta hi. Ellis Island apan New York a hong khualzin leh hong pemlutte hong potu lawngpute kiangah sum thamna pia in a kiangah pilutsak hi. Huai mite kiangah a document lem ensak pah in, hiai lei enkaitu dia sorkar in a koih a neitu banga a koih bangin kigen hi. Hiai lei kum tengin a manphatna lun deuhdeuh ding a, denlam chiangin New York ah lei poimoh pen hong hi ding ahi. Huai banah a etkolna leh a puahphatna ah sum zat zel ngai a, huaiziakin lei zangte apanin sorkar in a zat man lak hoih sa a, denlam zek chiangin dan khat bangin pom pah ta ding ahi. Hiai lei ah toll booth ana bawl ding hi mai ta ahi. Huai etkaina mimal kiangah zuakin a lawkna kihawm dingin sorkar in hoih sa a, hiai lei ah pawt leh a tam danin toll booth ana bawl chu lawk mahmah ding ahi, chih lah theihchian sa ahi a, chiin Brooklyn lei chu mite kiangah ana zuak sek hi. A zuak tungin a zuak theih di kiging ta lawmlawm khollou hi. Himahleh sum lak lutna deih vialvakte leh pem lutte in huai lei, lei chu poisa hetlou uhi. Dollar 2000 khawng in ana zuak ta a, document lem zang in sukfel ngaite a sukfel zoh nung in a sum la in muh phak louh ding in kibumang zel hi. A leitute hih phuh kisa mahmah mai uhi. A zing chiang in toll booth va bawl ta ngei ua, sorkar in mipi vak leh leh gari a tai leh te apan sum lak chu ana phal dek suai lou in, huai toll booth bawl chu police in koih phal lou in va lak khiak sak uhi. Huchi in khem a om ahihdan kithei khe pan uhi. Huchi lai in lei hon zuak theih chiang in lawk mahmah a, Parker in nek zonna ding a zat sawm ta hi. Parker in a gen dan in kal khat ah nih vei bang zuak thei a, khat veivei chiang in huai lei neitu bang in kigen in khem baih deuh dite zong bawl sek a, huchi bang mi a tuah phuh chiang in chitak mahmah in lei chu zuak ahih dante gen a, a lei utte lak ah sum nei vak lou bang a om leh mun thuveng deuh ah houpih in, nang na hi a, a zuakna man kim khat hong pia inla, a tangte chu installment in non pe mai di, zing chiang in toll booth na bawl pah thei dia, sum hong lut tam mahmah ding ahi. Kha khat sung kia in leng na lei na man na mu kik man dia, installment a non piak ding leh huaihuai lou ding ahi, chi in siam tak in khem dapdap mai hi. A zuakna man kim khat a muh leh leh hun sat tawk mahmah veve in installment te chu ngaihsak di dante hi nawn lou hi. A khemna mai ahi. Kibukmang san vengveng mai hi. Hichi bang kidorna a paipih sek ziak in lei a zuakna zahte kibang lou sek hi. A mi tuam dungzui in dollar 50 leh dollar 5000 kikal khawng in zuak thei sek hi. Kal khat ah nih vei bang zuak thei ziak in lawkpih mahmah hi. Lei zuak a mi khem mai sek ziak in amah tangthu apan in kampau kizang mun mahmah khat piang om hi. Sapte in thuvang tang genna dan in mi khem nopte a genna in, na gingtak leh Brooklyn ah lei zuak ding ka nei chi sek uhi. George C. Parker in Brooklyn lei a zuak thei sek ziak in thil teng zuak thei ding in kiging ta sawt in New York gam ah a huang kek let peh zel ta hi. Document te a buaipih zoh nung in America a mun thupi leh mun minthang mahmah te, Metropolitan Museum of Art te, Madison Square Garden te, Statue of Liberty te zuak thei nawn mai hi. Statue of Liberty bang chu khualzin mi nih kiang ah nih vei tak khawng on on mai dan hi. Brooklyn lei a zuak dan mah in zuak in, a neitu a enkaitu dan in kibawl in document lem kim tak a nei thap in, gam tuamtuam apan khualzinte in a va hah phak mahmah ua, amaute kiang ah a etkolna haksa mahmah a, huaiziak in sorkar in a va hohte kiang ah phak man tamzaw lak sawm a, mimal khut a koih hi ding ahi. Hiai Liberty lem bul ah hoh man lakna di toll booth bawl mai ding ahi ta chi in zuak thei mai hi. Statue of Liberty bang zuak khe vonvon mai dan hi. Khawng lian thei mahmah hi. New York gam sung kia ah sorkar vante zuak a, state dang ah leh hiai bang in pawtkhia hileh America mun thupi tengteng leh zuak thei vek ding chi hial uhi. America gam pumpi a zuak thei ngei gingta bang leng om uhi. Mi a khemna laklak a a thupi pen a ngaihtuah chu Grant Tomb, Grant Hansuang puahphatna a zuak dan ahi. Hiai kum in President lui uh Ulysses S. Grant tupa bang in kigen a, document te leng nei kim vek nawn hi. New York a Grant Hansuang puahphatna nasepna pai lel lai, sum om nawn louh ziak in zoh siang theih louh dan in gen in, sum dawng mi hausa taktakte va bek ual a, hong zoh siang chiang in America ah mun minthang mahmahte lak a khat hi a, khualzin mite hip mahmah zota ding a, khualzin mite va hoh utna uh mun khat ahih ziak in a hoh man leng lak hita di, sum muhna in leng zat theih ta di chi in Hansuang puahphatna ah a sumte uh invest ding in kamsiam leh pil tak in chiltui baw zen in va khem dapdap nawn hi. Grant chu America President te lak a America te ngaihsang mahmah mi khat ahi. Civil War lai a Union Army Commanding General meuh hi a, a sepaihte zohna tangpi a President hong hi in US Navy naktakin hong dom sang a, America mipite in a tangvalpa hero dan in a koih uh ahi. A hero a, a ngaih uh, a han puahphatna ding sung omlou chu sumdawngte in pon a riau deuh uhi. Dollar a nuai a sim a puahphatna ding in invest a ngei uhi. Kuapeuh in Parker chu Grant tupa hi ngei ding in gingta uhi. Muangmohna chang ana theilou himhim uhi. Amau sum tel hetlou in, huai Grant hansuang thupi tak mai sorkar in puahpha a, a sum invest te a pung muh malak salak a, a sum hong invest un chi pa leng muhphak hi nawnlou hi. Parker lah chu sum teng a muh nung in, a muhphak louh ding in kibumang hi. Mi khemna a sep sung in pumvei police te in man a, gawtna nasatak piak in omlou hi. Sawtlou in suangkulh apan pawtkhe thei zel mai hi. Himahleh 1928 in bank a cheque lem a zat sawm ziakin a lina ding in mat in om kha nawn a, a dan thak uh mi khemna a li vei mat ahihleh damsung tang ding chih hi a, Parker chu huchi hun lai a suangkulh minthang pen lak a kigen Sing Sing a khum in om hi. Kum 1936 in suangkulh sung a si hi. New York khopi leh a sehvel a mun minthang deuhdeuhte a zuak theih vek ziakin, kikhemna dia midangte in a zat theih nawnlouhna ding in sorkar leh mun minthangte etkolna ah pilpang thak mahmah hi. Hiai Brooklyn Bridge lei amah kia zuak om sun hi zenzen lou hi. Amah mah in mikhiam hatte in a bawl zoh apat in 1901 in William McCloundy in leng mi kiang ah ana khawng khin hi. Huai kum ma lam kum 1890 in Reed Waddell leh Gondorf te unau in leng naktakin ana zuak kekek uhi. Hiai lei zuak zel om ahi chih theih sek ahih ziakin police te in veng den a, tomchik vengtu police te omlouh kal in hiai lei zuak ahi chih ana tak man sek ua, a lei di ana mu man veve thou uhi. Gondorf te unau in Parker bang in hiai lei tamvei tak ana khawng onhon mai dan uh ahi. Dollar 2 apan dollar 1000 tan in zuak thei uhi. Amau unau in leng a lei utte sum neih dan zir in zuak khe vonvon mai dan uhi. Hichibang a lei lianpi sorkar a a zuak khiak theih mai chu a khuak uh hoih ban ah a leitute khualzin leh America pemlut pante hi deuh tangpi ua, hiai mite in America chu land of opportunity sep di muhna dia hun hoih pen pen bang in ngaihtuah ua, America gam dan leh a pai dante thei nailoute hi uhi. Huai mite in sum a neih dandan a mun leh mualte lei thei mai ding in ngaihtuahna nei in, lei in thil manphatak dan in ngaihtuah uhi. Huai chu mikhiam hatte in huai mi mawlte mawlna khemna hun lemchang in ngaihtuah in target uhi. Brooklyn lei leh Statue of Liberty chu kum zabi 19-na ah America a mun minthang penpente hi ua, huai va lei theih mai chu thil hoih mahmah hi ngei ding hi. Huai hun lai in, huai hun lemtang tak chu sut in Parker leh mikhiam hatte in ana zuak sek mah uh ahi. Kum 1920 chiang tan in leng huai lei ana zuak thei mi ana om lai uhi. Himahleh America gam hong lut thakte in dan ana theih zawk deuh tak ziak un zuak leng haksa mahmah ta sa uhi. Mikhiam hatte toh kituak phuh a tam theih luat ziakin America lutna Ellis Island ah lampi leh mun poimohte mawk lei theih hilou ahi chih laigelh sorkar in hong lut thakte kiangah lai ana hawmsak zel hi. Mikhiam hat sorkar van zuakte ading in leng haksa sak mahmah ta hi. Huchih lai in internet muhsuah in hong om a, huai Brooklyn lei chu internet ah zuak in ana lei thei ding bang ana om nawn leuleu hi. Mahni a lou khawng thil zuak ding hilou ahi, jail lut theihna ahi, chi ahi. George C. Parker thil zuak apan pau hong piang khia. Brooklyn ah lei zuak ding ka nei, na gingtak leh deih ta.